Mu namma lea Nils Máhtte. De Máhte Nillas Nillasa Nils Máhtte. Ja lean Mázes bajásšaddan. Juo, ja de fárren deike Guovdageidnui 71:s. Bargen dieđusge bohccuiguin ovdal. Ja in mun dal heaitán dan dihte gal jus vel fárrejin ge. Ja mun heaitalin maid dalle ealu stáhtii. 71:s. Nu ja de mun de mannen, man namma lei reindriftsskole, de hagebruk ja reindriftsskole lei dalle doppe Borkenesas. De mun bessen dohko skuvlii, vázzen jagi doppe. Ja go de bohten deike, mun gal ledjen ožžon veahá oahpu, bessen oahpaheaddjin. Ja mus ledje dakkár, na diehtit, boazodoallofága álggos skuvllas. Muhto de mun ledjen hui viššal hárjehallat ja sihke čuoigat ja čiekčat spáppa ja buot dakkáriid, vuojadit, ja de mun ožžon daid skuvllas daid diimmuid, buot daid gymdiimmuid. Das ledje buot vuojadeamit ja čuoigama birra ja doppe maiddái dan gymsálas mánáiguin stoahkat. Nu ja bargen dieđusge máŋga jagi de Guovdageainnus skuvllas. Ja de mun de álgen jurddašit, mun goit ferten dal oažžut juoga lágan oahpu viidáseappot. Ja mus lei ulbmil dan, dohko dan landbrukshøgskole. Muhto ii lean mus nohka čuoggát beassat njuolga dohko. Mun ferten de ohcat. Na ja de mannen dien dan yrkesveiledningsgirjji, álgen de bládet. Ja de gávdnen doppe trafikklærerskole. Na diehtit lei interessant, na lohken dan birra ja, muhto mus ii dat førerkoarta leamaš eará guokte jagi. Ja go galggai leahkit golbma jagi go ovdal beasai. De mun goitge ohcen. Ja de ohcen dan Åsii landbrukshøgskolii. Ja de ohcen dohko dan, mii dat lei ge namma. Na, in dal muitte dan oahpos. Dat utmarksskole. Juo. Ja de ledjen de lohkan eamidii dieđusge: Doppe gos mun dal oaččun ovddimus vástádusa, dohko mun dajan ja. Ja de manai dieđus dat giđđa, dalle bođii vástádus trafikklærerskoles. Na mun vástidin dakkaviđe, mun válddán dan saji. Moadde vahku maŋŋil de bođii eará báikkiin maid vástádus. Na, in mun de sáhttán rievdadit dan iežan jurdaga, nugo ledjen lohkan. Mun ledjen sáhttit dieđus duon cealkit eret ja álgit landbrukshøgskolii, jus ledjen háliidit. No nie, dat lei dego hui tilfeldig ahte mun šadden biilavuodjinoahpaheaddjin. Juo. Korsen var de første åran her? Vuosttaš jagi go bohten. Na, dieđusge mun ožžon barggu skuvllas vuohon go bohten dan skuvllas. In mun sáhttán ieš álgit, dat lei, galggai guokte jagi oažžut práksisa ovdal sáhttá ieš álgit. Muhto mun ožžon skuvllas bargguid, skuvladiimmuid ja maiddái ožžon vaktmesterbarggu. Ja nu ahte mun dan vuosttaš jahkebeale, 76:s, de mun ohcen dan dieđusge doppe vegvesenis, in go mun oaččo dispa álgit Guovdageainnus go lea earenoamáš báiki ja dáppe eai olbmot oaččo førerkoarttaid. Muhto han dat avslag. Muhto de ožžon oktavuođa dainna Alta kjøreskole lei namma. Dakkár guokte olbmá mat drifteje. Nu de ožžon dego avtala, mii bidjat avdelinga Guovdageidnui. Ja lei Alta kjøreskole vuolde. Ja nie dal de álgen. Ja go manai guokte jagi, de bessen álgit ieš, iežan skuvlla. De šattai dat Kautokeino trafikkskole. Juo, ja dat lea dal de bistán dan rájes. 43 jagi. Hvordan var det med, var det mange som hadde førerkort da? Dalle ii lean dieđusge førerkoarta nu olugiin ja eai ge lean biillat ge nu olu. Das, don go váccát márkanis, don soittát, de soitá biila boahtit ovddal. Ja dieđusge vuosttaš jagi go mun álgen, dalle ledje 350 mat čužžo dan ventelisttus. Ja dieđusge muhtimat dat suhttástuvve ja go mun in sáhte sin hoigadit ovddimussii, ja manne dieđusge eará báikkis de vižže førerkoarttaid. Mun fertejin go dalle lei bargu eambbo go nohkka. Mun ožžon čohkkát biillas, láven guokte diimmu beaivái ja eahkediid doallat dan teoriijakurssa. Dat lei obligatorisk. Nu ahte bargu lei vaikko man olu. Ja. Har du noen spesielle episoder du? Juo, dat lea olu, ii surgat, dat manašii dát beaivi muitalit buot daid dáhpáhusaid mat leat dáhpáhuvvan dan vuodjima vuolde. Šattašii olles girji. Muhto dat lei goit muhtin áhkku mii lei, dat lei badjel 60 jagi, son galggai goit førarkoartta. Ja lohká sus jámii isit ja biila gal livččii, muhto ii leat førarkoarta. Na, gal moai vulge vuodjit. Ja dat viehkalii biilii ja njuikii passašearabeale sisa. Logan dál gal váldet boasttobeale biilla. Gieđaid ferte askái. Na mun áiggun dás čohkkát. Don dat galggat vuodjit. Na de mun vuodjen ja muitalan maid mun dagan, ja vujiime Biedjovákkeluotta. Logan dál gal oaččut čohkket stivrran duohkái, oaččut gieđaid bidjat askái. Don it dárbbaš stivret, mun čohkkán olgešbealde ja stivren. Na juo, dat gal čohkkedii ja sai. Ja de mun logan dál don dollet stivrranii hui loažža gieđaiguin. Dušše dovddat mo mun lihkadan dan stivrrana, dat gal man unnán ja. Ja moai vujiime goit dohko dan, dieđusge gokko sápmel dál, Jens Vinjá birra ja dan jávrri birra, ja de dovddan dál dat gal álggii ieš lihkadit dan stivrrana. Na de mun njágahin gieđaid eret. Mun doalan vuolábealde ja doalan gássa. Njágahin gieđaid eret ja moai vujiime goit dohko Čunovuohpe rádjai. Dalle lei na luodda gitta Biedjovággái rabas dálvet. Ja de mun de logan, na don gal čeahppi stivret. Ja dat gal ain geahčastii, fuomášii mun lean luoitán. Vuoi hearrá, de, ja dat vujii brøytekántii. Muhto dat oaččui koartta loahpalaččat. Juo, ja lei goit okta maid mii lea bisánan muitui. Ja livččii olu eará. Na nie dal dan lean de bargan. Ja de lei goit, mii leimmet, lei go 84:s, de mii leimmet kjørelærerat mat válddiimet dan mohtorsihkkela oahpu. Førarkoartta, dat mis lea førarkoarta, de mii válddiimet daid. Ja de galggai guokte jagi ieš vuodjit, hárjehallat. De sáhtii ohcat dohko trafikklærerskuvlii. Váldit dan spesiáloahpu dan oahpaheapmái. Ja dat ledje, mii leimmet oalle máŋggas. Mun várra, mun dieđán hui olugat ožžo dispa. Mun gal in ožžon, dahje in mun ohcan ge dispa, mun, ja dan mun in gáđa veaháge go válden dan albma oahpu. Na dan oktavuođas mun dieđán eará kjøreskuvllain ledje olu, alcces ja elevaiguin olu lihkuhisvuođat, muhto mun ledjen doppe leamaš, mun dihten mo galgá taklet situašuvnna. Nu de mun bessen, mii dat lei go dalle go mii álggiimet. 80, lei go son dat 7, vai lei go 6? Don ledjet várra vuosttaš. 86, 87. Juo. Jeg tok vel 87. Ja. Ja dalle ledje mus, dan vuosttaš mun álgen 19. mai. Ja muittán vel dalle borga lei, ii oaidnán baljo vuodjit. Šadden dan visiirra rábastit muohttaga eret. Nu ja dan geasi mun avsluttejin 15. september. De lei jo álgán jiekŋut luodda. Muhto dalle ledje nu olu, mat bohte miehtá Norgga. Buot eará sajiin ledje dievva. Nu mus ledje 80 mohtorsihkkeleleva dan geasi ja mun in čohkkán biillas obage. Čohkkájin sihkkela alde buot beivviid vahkus, lávvordagaid, sotnabeivviid maiddái. Ja, dat lei dat, dat lei hui suohtas bargat. Dalle lei olmmoš nuorra ja searra.